এ বুঝছো? হ্যাঁ ভাই সাহেব। ওই দেখো ভাই, বাক্কা লেট অই যার, লাস্ট ট্রেন যদি ধরি না গিয়া আইয়া নু বিপদে পড়ি যাইমু। ওই আইও, ধরি লাই। ট্রেনের টাইম জানা আছে নি ভাই সাহেব? ওই ও তো আরো 5 মিনিটের ভিতরে। ভাবিরে এখান তালা লইছো নি তে? অনু লইছি, আবায়া একটা লইছি, নাইলে আজকে করে গিয়া উঠার সমস্যা। হয়, হয়। হয়, আইও, আমরা যাইগি না কিতা? এ পয়সা লইতা কি নি আপনে? হ্যাঁ? আইও, আমরা লগে ট্রেনো দিয়ামু নে। খান্দাত নি। তে ভালা লাগলো, দেখা হইয়া আপনার লগে। তে ভালা থাকো। ইনশাআল্লাহ। যাইগি। সালাম আলাইকুম। তে আর আমরা যাইগি, হ্যাঁ? দেখরায় নি? আজকে বিজি কম না কিতা ভাই? না, ও দেখ রে ভাই, হোয়াইটচ্যাপেল স্টেশন, দেখেন? ঠিক আছে। অয় অয় অয়। না না, ট্রেন চাইরটা বেচিলতাম। অয় অয়, ও তো হোয়াইটচ্যাপেলর লাইনো যে চাইরটা আছে, ও চাইরটা বেচিলতাম। অয় অয়, চাইরটা বেচিলতাম, নাহলে দুইটা বেচতাম, হইব নে। আর সামনের সপ্তাহে দুইটা বেচি দিমুনে। অয় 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 অয়, ও তো হোয়াইটচ্যাপেলর লাইন দিয়া যেটা চলে, ও চাইরটা। গফ রে। অয় অয়, রাখতাম নায় আর। না না, ঠিক আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, তুই কইস কালকে আমার লগে বিট হইয়া। ওকে। এ ভাই সাহেব। কিতা ভাই, তুমি ভালো নি? কিতা কররা, তোমরা যাইরাগি না কিতা? ভাই, কিতা চা'র বিল দিয়া আইছলা না মনে হয়, না কিতা? এ ভাই সাহেব, আমি ভুলি গেছি রে ভাই সাহেব। আপনি না কইলা দোকানো যাইতা, দি কেন আমি কিতা? খুব একটা পেরেশানিত আছি ভাই সাহেব, মানে আইছি, আমার ও ট্রেন চাইরটা আছে, ও দুইটা বেচি দিতাম। আপনি কিতা ট্রেনেরও মালিক নি ভাই? ট্রেন চাইরটার মালিক তো ভাই সাহেব, আলহামদুলিল্লাহ। আচ্ছা, ট্রেনেরও মালিক ভাই। অনে যাইবার সময় আপনারা ফ্রি যাইবা, কোনো টিকেট উকেট লাগতো নায়। আমরা কিতা কইতাম ভাই? খালি গিয়া অনো ভাই সাহেব আমার নাম কইলেউ এমনেউ দিব, ওইখানে আর কোনো টিকিট লাগতো নায়। আচ্ছা। বুঝছো নি? দেখি। হ্যাঁ? ওকে, ভাই সাহেব, দেখা হইব। শুনি ভাই সাহেব। এই, ই উঠান গফিয়ারে কিলা লাগলো? এই যে, ই ও যেন কইলো যেন, ওখানে গেলে যেন টিকিট তার নামে। কিন্তু গেলে তারে আমিন কেগু চিনে না, চিনতো নায়। ইখান যে মন্ত্রী ভাই, চাইরটা ট্রেনের মালিক কইছে, ইখান হুনছো নি? দেখো, গফ আর গফ না রে, কই, এবারে নদী গফিয়া হবে, নদী গফিয়া। যেতা মনে কয় অতা তোমার গফ করে। হায় রে হায়, মানুষ কত জাতের মানুষ দেখলাম।